Au napa omotsaku in ilhuikatl. Au omotsaku in tlali. Au ye napa in tonatiu otlan. Momanas in tlali. Iknotlamatis. In tonatiu mikis. Chokistlewa. Akin teteo tlatlas in inakayo inik tlakatis in tonatiu, inik amo mopolos in tlaka? Niknotekitis, niktlauis in tlaltikpak. Ka mochiwas, Motekusomatsine. Olin, au iwan tikintlauis in ilhuikak, in tlaltikpak. Tle kitoa in teteo? San ninotolinia, ka nikokoya. Atonatiu mitoa in sintiliko, in achtopa tonatiu, in ipan in mochiu, in mopopolo in ilhuikatl, in atokoak, in anenestiwak, in tlakamichtiwak. Inin ik on tonatiu onmanka motenewa Oselotonatiu. Ipan tlapachiu in ilhuikatl. Ikuak tlayowak niman ik tekualoya. Inin ik ei tonatiu mitoa Eekatonatiu. In ikuak eekatokoak, in ikuak mochiu in mochintin osomatike. Au in eekatl kuautla kintepewato in onoka tlakaosomatin. Au inin ik nau tonatiu mitoa Kiyautonatiu. In ipan tlekiyau, in onoka ye tlatlake, iwan poposokak in tesontli, iwan ikuak momaman in texkali chichiliutikak. Xonwetsi in tleko, Motekusomatsine. Ma xiau, Olin. Inin ik makuili tonatiu mitoa Olintonatiu, ipampa molini in otlatoka. Tlaltikpak, amapan kuilotehuake in atl in tepetl Mexiko Tenochtitlan. Nikan Motekusomatsin, ye ika uelti tetlatsontekili, uelti yaotachkautli, ye nesi ai kontiako in ipetl ikpal in teotl, Ipalnemoani. Au akeman ilkahualos, pololos in tlein mochiuhke. Ka tikikuiloske in tlakuilolpan, mochipa kipiaske in topilhuan, in toxuihuan, in tikahuan, ka in toeso, in totlapal. Iskatki in amatl in kitoa in uei huakilistli, au ihuan in nekuepalistli in Astlan, in inchan in totahuan, in onkan kito in tonantsin Koatlikue. Notekuyo Motekusomatsine, notekuyo Tlakaeleltsine, in totlajtol amo teyolitlakosneki. Au in altepehuake, maseualtin motlaltsin ok nemitia, ka nauxiuhtia in huakilistli, ye tsonkisa in nenkayotl, au amo kita in kiauitl, au kita in tlajtoke, in pipiltin tlakua, in atle ka tlatoka. Noe, Motekusomatsin. Amo ninomamachis motlatoltika. Nomaseualtine, noachkahuan tiopixke, kuix axkan tikilkahuaske tonenonotsal? In ikuak in mexika otitlaiyouike, au otikintlayekoltike oksekinme. Otitetsatsilike in yaoyotl, au in masewaltin omauke, ochokake, otemakaske. In mitl tikmapike tosel tehuan. San otamechitoke, intla tipanahuiloske, tamechtomakaske, inik anmotsonkuiske, antechmiktiske, in ankikuaske in tonakayo in komik tlaxamali katsawak. In yaoyopan, in Huitsilopochtli okiyakan in tomahuan, otitepeuke. Akmo nilimatini wan tlakuake, antechiluike: tamechtlateyokoltiske, titlatokaske, tikinkaltiske in amokal. In mexikatlaka axkan tikinechikoa in intlakalakil in altepeuake. Okichiu Huitsilopochtli, in tiakahuan. Au okichiuhke in pipiltin. Tlakaeleltsin, tikilnamiki in totekiu. Senka mayanalistli. Ik inin wakilistli in masewaltin kimotlania: kuix ok tiktokaske in Huitsilopochtli? Au tlauemana in oksekintin teteo. Inantsin Koatlikue pakkanemi, tlachpana in teokali. Kuix amo yuhki tinematkanemiske? Ka tiiuiyanemiske in yuhki in ikuak in tiopixke tikimpachoke in mexika. Ka inon ye wekau in ikuak in tochikahuan, in totahuan, tokolhuan ompeuke in Astlan. In toteo Huitsilopochtli in kitechititia in otli, ka kineki in teyakanas in tlaltikpak. Ma ka tikuelitakan in tlein in otitlasike. Totlaso tichtihuatsine, in tlein inmatika kipehua, kinmamaka. In masewaltin kikui intlakotonyo, au in tiopixke kikui intlakotonyo, no ihuan in pipiltin. In amotlatol nentlatolistli. Ka nauan. Kinpochehua in tix, in toyolo. Tekuyoe, katki in tenonotsalistli in tlein tinechtlahtlania. In tokolhuan, in totahuan chanchiutikatka in onkan in Astlan, kualkan, yekkan. Ompa, in kan in uei tepetl anepantla, ompa nemia in toteo Huitsilopochtli. Ka ompa in mexika tiseuiaya, in tlaseseyalistli, in kuakuautla, in ameyali, in miekintin nepahpan kanautin, wei michintin. Ipan inon kauitl ye ika senka tinemia. Amo tiueuetia, amo totech monekia. Au niman in ompa otiwalahke, in ixkichpan katka uitstli, sakapol. Ka in tetl katka yakauitstik inik otechkoko. In xiuitl otechketso. Mochipa katka tekuankoame, au in tekuanime. In otli otsaku yuki kualak towikpa. Ka amo wel tikmatiske, wel titokuepaske. Totatsine Kuaukoa, in yuki in teskatl otikinmachtike in tixwi. Tikilwis, kuix nepololo in iowi in Astlan? In yuki okitlalike in tlakuilolpan in toachtowan. Motekusomatsine, Tlakaeleltsine. Mexikae, pipiltine, masewaltine. Ka in wakilistli iyolo itech Astlan. In totekuyo Motekusomatsin okinnawati in teopixke, au in tetlachiwanime, au in nawaltin, in onkan walaske, inik kinkakitiske in inawatilis. Au in nawaltin, in onkan walaske. In wakilistika in teteo techmotilwia ka otikitlakoke, titlachias in tlalchi. In nekalilisilwik otechyakan Witsilopochtli. Otitepeuke, otitlaxkatike, yewatl okikuik in itlatokayo, otikkuike in totlakayo. Au oaya, oksepa nikitoa, ma in tlalchi titlachiakan. Ka atle toyolo tikonmati in toteki in tonan itech Koatlikue, in tonantsin, in Kuakueye. Ka isel mowekawa in Astlan. Amo okikuik in itlatokayo, in itlakalakil. Tikinnawatike in yaotekiwake inik kitemoske in tlakalakili in tlalkawali. Ka in inteki in titisi. In toyaotsatsi awel kakisti in innakas in teteo. Ye ika in amoteki ankintenapalwiske in Astlan in chokolatl, in sintli, in ketsaltilmatli, in chalchiwitl, in iwitl. In amokuikatika in kasikamatis in topinawilis, ka yuki tikilkauke. O, totekuyoe, totatsitsine. Ka in otli in Astlan ayautika kitsaku in akatla, in ateskatl. Inik amo wel tiktoitta inon tlali, san onenamikilistli, ka in tomakuau aya atle tlachiwas. Ma xikualmatikan in teteopan. Teopixke, au tokolwane, niknawatia in niman kinechikoske in tekitl. In texoxalistika ankitlaposke in otli, au ankinextiske itlakatiloyan in toteu Witsilopochtli. Annechkakitiske in ikuika in Koatlikue, intla ok nemi. Ma xisiwikan, o ye kuel yukiyotl, xisiwikan san ye kuel. Ik in wakilistli in masewaltin kimotlania: kuix ok tiktokaske in Witsilopochtli? Au tlawenmana in oksekintin teteo. Tikinnawatike in yaotekiwake inik kitemoske in tlakalakili in tlalkawali. Tlen mochiwa? Ma xewa, ma xikmomamaltikan, ma xikmomamaltikan in tlakalakili, ma ye kuel. Maukatlaka tochtin, makamo xixtlatikan. Kuix nikan ayak okichtin nemi? In toweitlatokau in piltsin Motekusoma kimakatlani in tlakalakili in Koatlikue, in tonantsin, in tokuakueyekau. Ma xikinmanakan in nawi tlaolxikipili, au iwan chikome tlasotilmatli. In tetawan kinmanaske tlaoli, in tilmatli, au iwan in okichtin inik kimomamaltiske in tlakalakili. Kuix in kakalko tontlatemotiaske? Kuilto nol mo mashoshi. Inka no ninguika ya ke kulon kuika. Inka no ninguika ya ke kulon kuika. Ino ko njiate mo. Kuiwe ni no tolnia. Mane no kuika, uguaya, uguaya, uguaya. Mane no kuika, uguaya, uguaya, uguaya. Sani kitita, samo shoshu palne moa. Kuiwe, kuiwe, ni no tolni ni amane no kuika. O guaya, o guaya, o guaya. O guaya, o guaya, o guaya. Iskatki, notatse, imetlan. Nonantse, nonantse. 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 Tekuatikikatsoni notatsin ompa. In intlamanitilis in mexika technawatia, in yu tlamantli amo itech powi in masewaltin. Au ka onok in totlalpan. Ka in itlakalakil in mexika in itech in Kuakueye. Au no tekintiotika tikinapalwis in Koatlikue, inik tlalkiawis, inik pomatis in sintli. Niquitoa in tetahuan, zan motolinia, in cocoya. Tonaciz in tepec Acolco, tictemoz ce tecitzin in oztoc, tictlatlaniz in otli in yetica in Aztlan. Izcatqui omotlali in otli in Aztlan in oquitocaque in totahuan, in ihcuac nican ohuallaque. In inxiuhtlapohual in tochiuhcahuan, inic nican oacique, onappohualxiuhtique. Ompa otlapantlatihuitze, mieccan omotlalitihuitze, in ipampa axcan mieccampa onoque, in inximachi, in intlacahualli, in ohuipan oquitocaque. Notlazotahtzine, notlazoquichtzine, nipochtecatl, niquintoca miequintin hueyac otli. Oniquimittac, oniquinquequetza in huehcapan. Auh aic onicmat, aic oniccac ayac tlaca in oquittaque in altepetl Aztlan. Ca zan teilhuilo, zan mitoa, ce tecitzin in chanchiuhtica in Acolco, auh in quitoa, quitenehua in otli in Aztlan. Nentlatoliztli in polotencopa. Ca ompa in otzacu. Izin huentli intla amo achi techpalehuia. Intla panahuilozque, intla amo mach yezque, techmacazque. Inin titotzoncuizque, inin tiquinmictizque, inin tiquincuazque in innacayo, in imomiohuan tlaxamani, catzahuac. Pacoa, in yuhqui quetzalpapalome, in necalilizco in ilhuic. Tehuatle, xinechilhui, ticmati ilama in inin tepec nemi? Tleica nican timohuilanatia? Xinechnanquili. Maca xicualani. Amo nitlata nixelolotica. In tecolhuan in altepec omononotzque. Olintzine, xictlahtlanitiuh in tecitzin in Acolco nemi in otli in Aztlan. In ye omique in oquimatque. Nopan nocel oc ninemi. In tlapalli, in tlilli, in tlatilli. Nen quitemozque in huey tlatoque in Mexico Tenochtitlan. Cuix zo mocio camanalli? Cuix nehuatl nel oc nechitipayanaz nohuampo? Tlein tictemoa? In tetahuan onechnahuatique: xicnapalhui in huentli in Aztlan, ic in techicneliz Coatlicue. Ticiahuiz in hueyac otlic, tonacitiaz in Tecpatepec, ticpanahuitiaz Coatlan tepetl, Tzompantli, oncan tictocatiaz in iohui in tonatiuh, oncan tiquittaz in mexica yaotequihuaque, nen tictemoz tlacualli, nen tictemoz atl, acan tiquinpehpenaz. Auh intla tinemiz tonacitiaz in Aztlan. Cualli ce nemi ipan mayanaliztli. In tlacatl tle quimati tlacayo. Ohuetzque. Hualicaque in Aztlan, inic nicnapaloz in huentli. In yuhqui tlamantli amo itech pohui macehualtin. Cuix huelitic in motlacahual? Chicahuac cauhque. Nipochtecatl, nimexicatl. Cuix nimitzyolihtlacoa? Ca ticmat in otli in Aztlan? In otli onechmachti in tecitzin in Acolco tepepan nemi. Nicpatlac notilma. Ompa notahuan, nocolhuan onquizque in Aztlan. In ipan in iteyacancauh Huitzilopochtli. Ocatca tiacauh, yuh moteneuh. In itoca quichialtia in otli, ca titocuepazque, quipolozque nochi. Oc cequintin tlaca techpehuazque. Ye cequintin amo ompaqui, in otli motzacua. Cuix amo ticmati? In tototl neci in yuh tepiton. Amo cenca tepiton, ca in yaotequihua in necalilizco omic. Auh oc ceppa omocuep, zatepan in oquihuicac in tonatiuh in iohui. In Huitzilopochtli, in yaotequihua in omic, in iopochcopa in iohui tonatiuh. Onkan omokets in yaotekiwa, in itokayokan Aztlan. Intla ok tiknamikiske in Koatlan, onkan tiyeske. Inik tsakua sesempowali. In ikuak amo kiawis, Aztlan tonasiske. Ikuak esiwis in metstli. Nechpalewi. Tokachi chikuewi. Tiktonasis. Miston, kuix titechmakas in tlakuali? Mokualtlakuilol xikmana in tlalpan. Xiktlali. Au intla tinemi, tonasitias in Aztlan. Te push pide. Leita ti vuelta. Push amo te kati. Push ti shopikri. Pati tlachiku a te push pide. Toka tinoti. Anoso weka opinik ninosewi. Nohtli weyak. Kualkier kuetsine. In wentli okimitsmakatinek in mexika tekutin, tetahuan, in wewetke in noaltepek onechnawatike: Xiau, xiknapalkui in Koatlikue, xikitlani in kiawitl, inik momatis in sintli, inik amo mopoloske in tlaka. Kiawi, amo nikimati. Ye wekau in nopiltsin in nikan ompeu, onechkau. Oteyaochiu, ik kinmiktis, kitekis in tlaka. Kuix tikimati? Ye oninowewetili, ayok wel tlatoka. In ipiltsin ka wei yaotekiwa. Kinnawatia in teteo in tlaltikpak. Au iwan tehuantin tiktlayekoltia. Au kemanian pewalos. In wei tiakawan atletilialos, mokuepas. Inin tlenka. Tonantsin nesiwatl, kuix tikneki nikitos in motitlantlatol? In inan ma kilnamiki inik ma nechpalewi. Tlen ika tikchiwa? Tehua neli otikinkau in motahuan ikuak omitsnekke. Kuix nel wal timowilana? Xiau, xonmokuepa in onkan intlan in motahuan on. Ka onkan san titetlaokoltitika. Aya ixkich. Xikmayawi mekatl, chichie. Xiknechmaka. Xikmayawi mekatl, au in nonawal mitsmiktis. Xikmayawi mekatl. Xikmayawi, chichie. Iskatki in tetlauhtli in Tonantsin Koatlikue, kimaka in ipiltsin Huitzilopochtli. Totekue, in ichteki okinapalkui in itlakotonio, in itlakalakil in siwateotl in Koatlikue. Axkan nikan anmotlapialia. Au in masewali omochachamau in Tonantsin. Okisa. Okito in siwateotl onechtlatlani intla nikimati in ipiltsin Huitzilopochtli, ik in tlen kilwilani. Niman okilwi nentlatolistli, apinawatlatolistli. Amo nikilwis in noyolokopa, in notenkopa. Ka ye kualkito in teoteotech. Ka tikualkakisi, inin masewali techmititi. Ka tsakuiltilok, yuh tlanawatia in totlamanitilis. In tiakawan, pewalos, mokuepas atletililos, nentlatolistli. Ik kipiaske in totlamantli. Iwan tikinmakas in tlamantli in onkan momatia, in onkan mochiwa. Namechitoa in tlein omochiu in tonekuepalis in Aztlan, inik otikmakake in itlakalakil, in iwen in Koatlikue. Ikuak otompeuke, niman otonasike tepek, in ipan Koatepek. Au otitosauke, inik otikintlatlautilike in teteo, ik otechkititiske, otechtlakanaske in inemoayan in tochikawan. Akame otiktonawaltike in tekuanime, ok akame otiktonawaltike in totome, inik yuh otonasiske, inik otiknapalkuiske in tlamantli. Onkan in innemoayan in tochikawan, Astlan. In itenko in se wei ateskatl, in itsalan ika titonawaltikeh, in altepewahkeh in ihkuak otikahkeh tlaltepetaka, otikihtohkeh in itlakah, otechmonasi, inik otechtlahtlanikeh tlen otiknekeh. Wewetine, totekuyoe, nikan otahsikeh, tika in timopilwan, tika in timoxwiwan. In nikan mawistilo in iihiyo. Otiwalahkeh itenkopa in Motekusomatsin, itenkopa in Tlakaeleltsin. Akin Motekusoma? Akin Tlakaelel? Nikan akin yuh kintokai? In tlakah oksekintin, kuix amo ankinixmatih? In ayak tikinilnamikih, yeika omochmikkeh. Tlein okinmikti? Nikan ok nel timochnemih in achto okinkauh. Niman otikihtohkeh tiknamikih in Witsilopochtli inantsin, inik tikmakah in tetlauhtilli, intla ok nemi. Waya, xitechi, wewetsine, teuktsine. Tlen amochiuhkeh, mexikah? Tlen ankikuah in amotlalpan? Yeika inin tlakual amo wel antlehkoh innemoayan in amotahwan, in amokolwan. Xikawakan. Tosin siwa in chantli. Noyollo ilwis papaki pampa namechitta. Nopilwane, noxwiwane, xikmatikan, in satepan nikan onahsik in nopiltsin, in amoteo Witsilopochtli. Nichoka, nitlaokoya, nichia. Ka onechilwi: Nonantsin, amo senka niwehkawa. Ompa nikinyakanas in innemoayan, in imaltepeuh, in ompa kimasewaskeh. Ka in nikpewas in nomatika auh in nomiuhtika. Ka nikitta, nopilwane, nokoneuh kualnemi, onkan wehkawak. Auh nechilkauhki, nitlaokoyaki. Auh amo nechitta, notlok ewa. Yeika namechnawatia ankilwiskeh in amotenkopa ka ye oimmantik ipan. Ka in yuh okimikal in nepapan tlakah, auh in kinpanawi in mitika, in yuhki tlatepanalistli in okinpeuh, in yuh kinkuiliskeh. Kinpewaskeh in pinotlakah, auh kinmayawiliskeh in itlalpan. Tlalchi wetsiskeh yehwan. Auh in iwan, auh inik nechilnamiki, in nikittasneki, xikmakakan inin maxtlatl, inin mokentsin in ihkuak mokuepas. Xikmatikan inin tepetl welitini. In motelpochtilisneki ahko panos, iwewetilis kineki ahsis. Ik mochtin nemih in kinixmatkeh in amotahwan, in amokolwan. Auh amo wel antemoskeh, otechilwi, ipampa in oamechkentiuhkeh in amotlakual, auh iwan in amokualtlamanwan, in amotilmawan. Yuhki nikan wan apalwichkeh. Ka oamechtlawelilohkeh, pampa ka yehwan in amoyelis. Yuh okilwi in telpochtli. Iskatki in tetlauhtli in tonantsin Koatlikue kimaka in ipiltsin Witsilopochtli. Senka titekipachoa in totsontekomapan in ipampa in amotenonotsalis, in amotlahtol. In amehwantin ankatkah ixwi tonakas. Xochimeh kueponkeh in intetes tekiwane. Yuhki in teskatl oantechittitihkeh in tixwi. Ka senka san tikittasnekih in intlaliloyan, in iniwayan in tochikawan. Nawale, teopixke, ampiaskeh in tilmatli, in tlakualli, auh ok nepapan tlamantli. Xikinapalwikan in maxtlatl in ichan in Witsilopochtli. Ka tlachiwalli, auh xikinmanakan, ka nel in inantsin okinmakak. Tlen mochiwa? Tlen titlachiwah? Kuix senka totlakaki? Xochi amo atike tomipan. Ah, nitlaokoya, in toteuh Witsilopochtli. Panawilos, mokuepas in ichan, in inan ihtikopa. In tlatsintlan kinmayawiliskeh, auh wetsiskeh in yehwatl, auh iwan iyaotlatkiwan. Yuhki xochitl amo nechpaktia. Kitetsiloa in iyollo in yaotekiwa, in ipampa momauhtia. In chimalli amo kualli. Yuhki ohtli. Amo moneki mochi tlakatl kimatis in tlilli, in tlapalli, in tlatkoni, in tlamamaloni awilkisas, auh in san walmanis in tlalli. Ik miak mopie in istlakayotl, iwan miakintin neteotilokeh. Auh kemanian pewalos, in wei tiakawan atletilialos, mokuepas. Makuilli tonatiuh mitoa Olin Tonatiuh, ipampa molini in otlatoka. Auh in yuh konitotiwih in wewetkeh, ipan mochiwa tlalolini, mayanalistli, inik tipoliwiskeh.